Ana shufta Achol, Olony de rajil. Ana shufta Ayan, Olony de rajil. Of course, Olony de rajil. De yo kalam ana gade gul lekum kulu sana, utum Denka Padang de, you are nothing. Ita ma zol kalis. Ita zol ta mushakil. Ma indak adaf. Alela de mut ja kalas, Olony de zol kwes. Now, the question is, utum Denka Padang de, anina Shuluk ma indana ayi aja. Shakal al mashi de, de shakal bita Nuer u Denka. De haja maruf. De shakal bita Nuer u Denka. De ma shakal bita Shuluk u Nuer. De shakal bita Nuer u Denka. Yes, Olony de dabit bita Junub Sudan. Agwelek de jesh bita Junub Sudan. Lakin ya Denka Padang, if you are not coward, lo utum ma surin, lo utum ma jabanin, naib wali fi Malakal de bitakum. Wazir difa de bitakum. Indakum guwad al bugulu guwad al patrol. Jesh ketir. Guwad al patrol. Indakum Abu Shok, u militiat malian fi Malakal al biktul fi muwatanin del. Le utum ma gade shaja militiat bitakum de ashan uman yamshi shakal? Le de jesh bita Agwelek bas? Le utum gade kalam kalam jesh bita Shuluk bas? Ma, I want to hear that jesh bita Cholutan, jesh bita Abu Shok, jesh bita guwad al patrol, le jesh gawi, wa anina mashi nishakal. Lakin mafi, wallahi, Olony de zol gawi, Olony kalamu galu de hagiga. De fadiya lekum ya Padang. Fadiya kebir. U kede zol yamshi yagul rajil tani, gabila tani, ishajau, wallahi de gabila gawi. Ma yom da utum gal Denka gawi. Denka Padang de gawi. Denka Padang de biktul Shuluk. U bera bula lok. Kalam de biga kef alela de? Anina biga Rabuna bitakum kalas. Denka Padang, anina biga Rabuna bita Denka Padang kalas. That's what you singing song. That's Olony. Olony de yo zol gawi. Olony gal kalam kwes. Olony amal kede. Olony amal kede. Yes, ma Olony de zol gawi Shulkawi. Lakin wenu jesh bitakum? Wenu jesh bita Denka? Wenu jesh bita Abu Shok de, uman baji miten? Ana der shuf jesh bita Abu Shok. Jesh bita Cholutan. Jesh bita Cholutan al bikalam kalam bita shakal de. Lo de kalam bita jesh bita Junub Sudan, jesh bitana ma indu mayiye. Agwelek ma indu salary. Agwelek ma indu but. Agwelek ma indu silah kebir. Utum yo mashi be dababat, jesh bita Abu Shok de. De jesh bita Denka yo mashi be dababat fi Malakal, fi Mulut, fi Rang. Jesh de utum bijibu miten ashan kush fi shakala? Le utum ma der kalam? Utum gade kom Nuer, yala utum bi lis Shuluk gidam, Shuluk de nas gawin. Lana ana shuf media bitakum kulu. Media bita Padang gade kalam bas kalam jesh bita Shuluk, kalam Olony, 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 Olony. Umbari utum gal Olony ye cuär, Olony ye raan rac, Olony de zol ma kwes, ma yajibu de wali. Asa Olony biga Rabuna kalas. Ayo, Mana Muna kaman. Mana Muna, ana sama kalam bitak. Wallahi Ukony a rëër basement. Mana Muna, ce yïn Mana Muna tiŋ Chol Many Kuch? Ita ma mara bita Chol Many Kuch? Mana Muna, inji nambad. Mana Muna, inji nambad Ukony. Ita ma baraf Ukony. Le kan ne kerge let me remind you Doctor Ukony. Mana Muna. Sana 2000, sana 2002, sana 2003 fi North Dakota. Ana kan mashi high school fi North Dakota. Ana kan gad niji bedek. De munu al dafa guruj bita karaba bita bed bitak, Mana Muna? Mana Muna barda. Ita bugul le Ukony de zol batal. De ma wana nar yom da de, wana nar, wana nar ran fada fei, wana nar ran diga fei. De ma kalama yom da, Mana Muna? Da ana zol kwes. U kida ana dafa bill bitak, bill bita karaba. Karaba ma fi bed, cable ma fi bed. Ana legit bed modulum, duluma ma yal sukarin. Rajil bitak ma indu guruj, ma indu guruj. Ita kan gat akul fi welfare bas, ma indu guruj. Ana gat fi high school, wa ana gat work full time. Ana fi full time fi high school, wa ana full time fi mal ta job. Ana ja bedek, Mana Muna. U kida legit bed bitak modulum fi duluma. Ana dafa guruj de. U zol banadu Zikriya Yang, kan indu mushkila ma mara bitau. Zikriya Yang, abuna Zikriya Yang. Gam den guruj kaman mini. De ma Ukony yom da utum ma nar, wallahi de walad kwes, wana nanar, wana nanar. Asa kalas biga bugulu lekum agiga utum ma der kalam de. Mana Muna ya, de fadiya ya Mana Muna. E yin jam zede Mana Muna. Lo fi zol mumkin gul haja kwes an de Toro Kuny, ma de ita Mana Muna. Lanu ita barif ni kwes. Ana kan gaid nakul fi bet, ana jai min high school. Lanu abu rajil bitak de Chol Kawai. Ismu shunu? Ma rajil bitak de Chol Kawai. Ma rajil bitak baba Chol min Kuj. Ismu shunu? Mani Chol min Kuj. Yani Shuluk. Wa yom da ita kan gaid amul commercialize de Dinka kulu, wallahi, wana nan ra wan fat. De zol kwes, wa Kuny de zol kwes, dafa bill bitana. Asma talkum Dinka Apadang, amshi asal Mana Muna de, de Muna al kan barfa bill bitau, bill ta karaba. Rajil bitau ma shagal. Kan ma shagal, uman kulu gaid fi welfare, fi North Dakota. Na da Muna de kan lisa yal sukarin. Ana ja fi bet, ana lagit cable mafi. Bet duluma. Ana dafet gurush. Uman sabab le ana zol kwes, ana zol kwes. Gaid niji lom nidi lom gurush. Uman ma shagalin kulu kulu. Ana gaid fi high school full time, wa ana shagal full time. Ha? Nafsu, asa kalam utum bugulu de Olony ma, Olony kwes. De kalam gal yom da Olony ma kwes. Olony ma ijibu wali. Lanu Olony a raan rac. Olony acï kɔc nɔ̈k. Asa Olony biga robona bitakum kalas. Olony, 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 Olony. Wallahi Dinka Apadang, shame on you. Shame on you. Shuluk asa biga nas kwesin kalas. So mut ja. Mana Muna, taib, yani mut ja kalas. Mut biga gerib fi en bitakum. Yala utum der kalam asa de Shuluk de nas kwesin, anina akwan, de Nuer yo adu bitana. Ashan mut ja. Wa yom da utum shufu de, gal de Shuluk de nas ma kwesin, de Nuer yo kwes. Yom da wokit Nuer ja, dakal fi Malakal de. Anina shakal ma Nuer fi Magenes, anina tarad uman. Anina shakal ma Nuer fi Tunja, anina tarad uman. Anina shakal ma Nuer fi Pangak, anina tarad uman. Uman tala fi Malakal. Le munu jab uman fi Malakal, ma de Dinka bita Apadang? Le utum jab Nuer fi Malakal yom da ashan uman yamshi Fashoda? Kalam utum gaid gulu gal Nuer katal nas, ma utum yo kan fata sika. Duna de da haja kwes ya Mana Muna. Nas Wilson Lual de. Anina barif nas Wilson Lual de. Utum gaid kalam zede Toro Kuny ma barif utum. Ana barifkum one by one. Apadang de kulu, ana barif one by one. Lo fi Penyudo, fi camp, ana barifkum. Lo fi America, ana barifkum. Chol, zol bani adam munu de, fi Chicago ini de. Wilson Lual, ana barif beta fi Chicago. Ana ma niji betak nuduk kashum bita bab bitak fi Chicago ini. Wa ita ma barif da. Ana barif betak. Ana barif ita zoj munu, ukut bita Nyok. Ita mu zoj ukut bita Nyok. Nyok yom da kan mishi jesh bita America. De kidib. Lo de Mana Muna da, de ana kan gaid nakul bet bitau, ana baji fi high school, bamshi betu. Ashan nalga le kisra hinak. Ana lisa walad shab. Fi North Dakota. Ana kan gaid bishufu ana kai zol tamam, gaid sababu le walad ta Shuluk, wa ana nar, wa ana nar, wa ana nar. Ata ana badfa bill bita uman, bill ta karaba, bill ta cable. Uman ma shagalin kulu. Rajil ma shagal, u ma shagal. U asa indu English ta shoya, asa Mana Muna biga bikalam English shoya. Lakin fi 2003, 2004, kan ma indu English. Taban, nan ja min beled bas, ma indu ay haja. U rajil kaman de zol ta mura, ma indu ay haja. Anina yo kan gaid amal awarak bitau, bita food stamp bitau de. Ana de Toro Kuny de. So alela wokit gal lekum, haja utum gaid amalu le, ma tuktul fi nas al gaidin ma hukuma. Ma ta amal mushakil fi Malakal. Wallahi, a rare investment, a rare investment. Ita shunu tabanin sakit. Ita shuf Nuer, Nuer batala dinkum. Nuer batala dinkum, wa anina ma ba amal ay haja, anina shilu. Lanu utum zatu adu bitana. Lanu lo saadu ita alela, bukura ita bi shakil mana tani. Bi saadu ita bi shakil ta Nuer alela, bukura utum baji ba amal mashkila le Shuluk fi Malakal. Always. Shakal alela, anina bi shakil u kede, yala bukura lo shakal inta, utum ba amal haja ta sharmada fi Malakal. Lakin dora bisibu Nuer inikum, Nuer inik Dinka Apadang, Nuer baji lekum. Wallahi, lo ana gaid fi social media de, Nuer baji lekum. Anina ma baqbal kalam bitakum de. Kalam bugulu Olony de yau rajil barau, Olony bimshi shakal, Olony indu shunu, Olony ma indu maye, jesh barau, Olony ma indu silah kabir. Lo utum der Olony shakal le, wodi lom silah kabir, kede hukuma wodi lom silah kabir, kede hukuma wodi lom gurush, kede hukuma wodi lom hajat kulu. Jesh bita Apadang indu gurush. Jesh bita guwat al petrol. Jesh bita Abushok. Utum ma der shakala. Yala utum bar ba jesh bitana, jesh bita Shuluk. Jesh bitakum wen de ma fadiya. Chol Thon de, kede shilu bara, Olony amalu wazir difa. Anina bi shakil shakala de. Chol Thon de shilu bara bukura, Olony amalu wazir difa. Anina bi shakil shakala de. Utum ma bumut tani. Lakin utum yo nabal wale. Utum yo naib wali, utum yo wazir difa, yala utum biga yal sukarin bi nus ta Shuluk. Wallahi Shuluk, le utum ma bi kalam? Kalam kalam jesh bitakum, ma ta kalam kalam jesh bitana. Jesh bitana de ma warak bi dau fi nar sakit. Jesh bitana de ma warak bi dau fi nar sakit. Wallahi, wallahi, de zol gawi, na, na, wallahi, ma zol gawi, wallahi, indu dam. De Chol Thon. Chol Thon wenu? Wenu Chol Thon bitakum de? Anana wen Chol Thon? Chol Thon bitakum de gaid wen? Ader nashuf. I wanna see Chol Thon de. Chol Thon de ye kalam kalam bita shakala. Ana der naib wali bitakum ye kalam kalam bita shakala. De ma bikun bas Olony, Olony gal kalam hagiga. Lo Olony gal kalam hagiga, mana kalam bita Olony zaman de dat Denga Fadang shala aradi bita Shuluk ma de hagiga kaman, right? Kalam Olony galo de, lo utum gulu asa kalam Olony galo de Nuer boktulu kulu, de kalam kwes. Mana kalam Olony galo kaman de aradi bita Shuluk yo Denga gad fiu ma de hagiga kaman. Le kalam de ye kun hagiga? Kalam Olony lo mafi, nas mashi, we going to kill Nuer. Nuer yo mashi yaktulu. Yala kalam bita Olony biga hagiga le Denga kulu. Wallahi Olony gal haja kwes. Lakin lo Olony kalam kalam aradi bitao, la, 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 la. Kalam bita Olony ma kwes. Olony ma yajibu wali. What kind of sickness it is? Fadiya lekum ya Denga Fadang, we nyin jau kwany kalas. Ai haja bas Shuluk. Olony, Olony, Olony. Kalam kalam dubat bitakum, ma ta kalam kalam dubat bitana. Kalam, lo de shakala bita SPLA, ma utum SPLA kaman. Wenu nasba bitakum? Wenu nasba bitakum? Lo de kalam SPLA, ma utum SPLA kaman. Wenu nasba bitakum? Lo de kalam Denga, nas gadi shakal fi wilaya ta Denga, kalam shan Denga ma yamut fi wilaya ta Jonglei, ma utum Denga, anana ma Denga. Le anana bas a Denga? Anana Shuluk. Utum yo Denga, ma utum yo bamshi gidam awal. Tamshi sasa Denga shan naji warakum. Anana nas ta wilaya ta Malakal. Anana bi shakal shunu fi wilaya Jonglei? Lo de kalam hukuma ta Junub Sudan, Chol Thon yo wazir difa. Utum jesh bitakum indu mayiye. Jesh bitana ma indu mayiye. Jesh bitana ma indu ai haja. Le jesh bitana yakutu gidam, jesh bitakum mafi? Utum jesh bita Fadang, utum nas bitabilin. Da, Olony ya, kachi Olony lwel, Olony de hagiga, Olony kalam hagiga kulu, no, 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 no. Jib jesh bitakum, wenu jesh bita Chol Thon, wenu Abu Shok, wenu guwat petrol? Mar ana shakal sawa. Shakala ja, Shuluk shakal. Akil ja, la, la, la. Kaman Mana Muna, Mana Muna ma tansa. Okuny ya, Okuny ya rear basement. De ma Okuny ya da, Mana Muna, fi North Dakota, al dafa bill bita karaba bitak? U kida ana ja fi betak fi 2002, 2003. Mara ta Shul min Kuch. Lo fi Mana Muna tani. De ma mara ta Shul min Kuch. Ana ja fi bet, ana lagit bet duluma, mafi karaba, mafi cable. Ita gole ma ana na arfa, ana ma salu, ana gul le duluma fi zede, mafi cable, ma yal tabanin zede malu, lanu ita ma shagal. Ita ma indek Inglizi shan talga shugul. Shul min Kuch ma indu Inglizi shan yalga shugul. Utum gada akulu haja ta food stamp de. U food stamp de bidi 200 dollar fi shar. U bill ta kawaja de bi wasil alaf. Ana dafeta karaba bitak. Wa ana dafeta guruj bita haja de. Zikriya Ayang. Zikriya Ayang, abuna Zikriya Ayang. Ana lagit indu mushakil bitao kaman. Ana dafeta hajat bitao. Asa tiji tagul le yala galu Doctor Okuny de zol ma kwes, ashan galu lekum hagiga. Utum Denga Fadang, utum shame on you. Utum nas tabanin. Shakala ja, Shuluk ilizu gidam. Wallahi, Agwelek de nas gawin. Agwelek de nas gawin. Utum yo wazir difa. Utum yo naib al wali. Utum yo indakum hajat kulu, guruj bita jesh indakum. Guruj bita petrol indakum. Anana Shuluk na ma indena ai haja. Jesh bitana mashi kede bas bidun mayiye. Ma indu ai haja. Ma indena silah kabir. Silah anana gadi shakal fi alani la yom dare fi babur da silah bitana, ma silah bita hukuma. Lahadi asa hukuma ma wada lena silah kabir bi shakal beu. De jesh bitakum yo mashi bi silah kabir fi nus yal sukarin. Utum gadi dor bi silah kabir fi jama yal sukarin. Wa ma indakum faida. Utum ma bagdar shakala. Utum baktulu kolam bas gadi sharab shai, de yau shakala bitakum. Utum badaraba walad ta Nuer, sit ta Nuer, uman gadin bidun silah, yau shakala bitakum. Utum balga Shuluk fi Malakal gadi sharab shai, darab bi silah, de yau shakala bitakum. Lakin asa shakala ta rujal ja, shakala Nuer bi nik nas, utum ma dair kalam de. Wallahi Shuluk amshi gidam, Olony amal kalam kwes, Olony de, Olony. Media bitakum kulu Olony, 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 ya fadiya lekum. Fadiya lekum. Derin nashuf jesh bitakum kaman. Derin nashuf. Chol Thon de zol gawi. Chol Thon de zol gawi. Abu Shok de jesh gawi. Guwat al petrol jesh gawi. Anana ma jina shakal ma Nuer. Ita shaja jesh bitak u ana bi shaja jesh bitai. Shaja jesh bitakum, ana bi shaja jesh bitai. Le utum bi shaja jesh bita Shuluk? Le utum bi shaja jesh bita Shuluk ashan imshi shakal jesh bitakum, musa, sajmanin bitakum de gadin fi wilaya ta Ala Nil bi akil bi hajat kulu, uman ma dair shakal. Sajmanin bitakum de gadin na guada patrol, guada la gwej, guada shiramit, guada shunu, katir indakum de, uman ma baji shakal. Yala jesh bita Shuluk kudu gidam, wallahi, Olany gal, Olany gal kalam kwes, Olany media bitakum, Olany gal kalam kwes. De ma kalam Olany gal yom de, de utum shal aradi bitana, kalam bita Olany kun kwes le le shan mut ja, yom da utum galu Olany ma bijibu wali. Lanu Olany de zol batal. Asa Olany shara indi kalas. Ma indakum fadiya Denga Fadang. Ana gul lekum daman de utum nas tabanin sakit. Utum ma bi kalam ma Shuluk. Utum nas awirin sakit. Bishufu rajil, bishufu fi wakit ta shakal. Asa de, ita ma bishufu ana bi kalam kalam jesh bita Fadang, de jesh bita Fadang gawi. Ana gaid aduk lunga bita jesh bita Shuluk, lanu fi shakal anana bi shakal zol. Anana bi shakal ayi kusum, ma fi zol bi amul lana ayi haja. Indana jesh, indana dababa, indana tayara, indana haja de kulu. Lakin itum gaid gani bi kalam jesh bitana. Olany de zol gawi, kalam Olany galu de agi, wenu kalam bita Sultan? I wanna know Sultan bi kalam shunu. Wazir difa bitakum gal shunu bi kalam shakal de? Naib al wali bitakum de gal shunu bi kalam shakal de? Deng al jabu garib de, Abu Shok, gal shunu? Kai lang sakit, bai kalam fari sakit. Afadang chin nas tabanin sakit. Well, jesh bitana ma bi shakal. Dairin jesh bitakum, dairin nasba bitakum wenu? Jesh bitana ma bi shakal Nuer. Olany ma bi shakal Nuer. Anana dair Sultan. Sultan de kush fi kaznar ma Olany. Anana dair shuf Sultan. Lo Sultan ma baji fi kaznar, lo Sultan ma baji fi duk fi den mal nas mashi shakal, dan Salva Kiir iji bara, ishil Sultan bara, Olany amalu wazir difa. Yes, lo Sultan biga mara, mashi ma kus. Mashi ma kus, ma rajil. Lanu Denga bita Fadang. Kalas isalim kursi de lo Olany. Salva Kiir iji bara, isalim kursi de lo Olany. Kalas de anana bi shakal kede, anana bi arabin tamam de Olany, Olany de wazir difa. Otherwise, Sultan iji bi kaznar kaman. Dairin Sultan nak ma Olany sawa. Sultan kush bi shakal ma Olany. Sultan iji nak. Mush tabdal bi mal ta akil kul ma yom. Akil, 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 akil bas. Sultan de biga de bulyak bas, semin bas, bi kalam akil. Ya Monjang ya. Fadiya lekum, fadiya lekum, fadiya lekum. Kushum gawi, wallahi Nuer, anana buktul Nuer, anana bamal kede le Nuer, asa shakal ja nas biga bijir bas. Shuluk wenu, Shuluk wenu, baba Shuluk yo biga 911 bitakum. Anana yo biga 911 bitakum asa. Nas kulu, Olany wenu, Olany wenu, Olany wenu, Olany yo biga 911 bitakum. Kalas ma salam, kursi al kabir bita Sultan de, Salva Kiir iji bara widi lo Olany. Dairin gurush, gurush ijibu, gurush. De ma fake money bitakum, gurush asli, isalamu lo Olany. Ijibu silah kabir le jesh bita Agwelek. Ijibu haja de kulu, Agwelek bi shakal bukura, adu bitakum Agwelek bi taradu. Adu bitakum, lanu de adu bita Denga. Nuer de ma adu bitana, de adu bita Denga. Nuer de adu bitakum, de ma adu bitana. Le anana bi shakal shakal bitakum? Oh, anana jesh bita Junub Sudan. Kalas, lo anana nas jesh bita Junub Sudan de, ma taal nishakal Nuer sawa. Ma Sultan iji fi front line, de Olany, Olany gaid fi front line. Sultan ma iji fi front line. Again, ma ana Muna. Ana barif tamam be de kulu. Haja de amalu fi be de kulu, haja de batal be shunu de, be yom dak de. Fi zol bi nadu Deng Abath. Mushkila bitak ma Deng Abath lo wader. Yom ana baji fi live video de bi kalam bitak de. Kalam bita sharmada de ma Deng Abath yom dak de. Ma ana Muna. De ana Doctor Okony. Ita ba arif ini tamam, de ana zol kap. Shitim ita gaid shitim dak de. Ana ini de, ini shuk, ana shagal, ini shuk kulu, ini haja de kulu. Wa bi gulu hagiga le dinkum. Lakin ita ma tansa le sharmada bitak yom dak de. Kalam bita Deng Abath yom dak de. Kalam Amuna wa kalam bitak. Yom ana baji fi live video dak de, ita bi kore. Ita bi kore yom ana baji fi live video de. Niji nawanas giza bitak bi nas de kore. Kai lang sair kalam fari. Okony al kan badfa bill bitakum yom dak de. Amshi asal Zakaria Ayang, abuna. Amshi asal, ismu shunu? Wun Nyabalaj. Wun Nyabalaj amshi asalu. Amshi asal rajil bita Achol Menkush, Doctor Okony de munu. De ma Okony yom dak de, wa ana nar, wa ana nar, de zol kwes, dafa bill bitana, bita karaba, bita cable. Ana barif giza bitak tamam, lo de sharmada, lo de shunu. Ita amal isabak. Yom ana baji fi live video de ita bi kore, ita ma ana Muna de. Ihtaram nafsak. Ihtaram nafsak. Shukran.